Kalau seddi to. Ditona, nda ketona, ditona anggota. Andoyong maka to disuro mappinu sapi, ya colong-colong. Ya wana ring anu, jama-jamangngi. Dok saya minta. Kamu kena Andoyong karo. Wah, Andoyong, teko. Dok mo mapasap lah. Taro dolo, sanre-sanre kamma Andoyong. Mani Andoyong. Ketinggal tau lewu-lewu. Ku matu sapi madakka. Manu ko lewu-lewu ko, Mbak. De, Mbak. Takkitani. Wah, wah, wah. Ini boleh pandu, betul-betul sele, bagus sih kok. Tapi nu sapi. Apa nu sapi? Mana masuk ke sapi? Apa sih? Aku makan kue deh. Oh, lama langi. Seni, apa sebetulnya? Andoyong, aku sih misal apa kan tuh? Mau puasa piye? Oh, ya, ya, bagus kamu. Emak aku. Naturkan mau puasa, jadi sedikit mau puasa. Ya, sudah pernah dalam satu. Ngomong sama ketua Alin, Alin nih. Ya, sudah pernah ketua, cuma percayanya nih, percaya bicara. Betul, betul. Kalau jadi jangan berarti sudah kue. Dada-dada dia. Napa bisa dipangkalinga tau mappuasa? Cuma tu ya, ero, cuma toi. Apa maka kue orang, orang melangi? Sapie mappuasa, ya, sapi mappuasa, iya tuh mappuasa. Seni. Apa tapi apanna pi nabuka, nabuka, tapi apanna pi? Asa dia misseng ni. Sapi mappuasa, bukae. Lo wenni, misseni mata masijie, bukani. Masijie. Toko pelepi no matu wennina. Ya, ya apa benni? Yo. Misseni, aro de mangkalinga ni de. Yo, deh. Agar muni. Masa ki misseng ni. Aro, aro muni, aro de masiji. Jadi mencari, jadi mencari ini bukan. Jadi tak, mencari ini bukan tapi kok. Oh, maka ini. Mas bimu, bagus bimu. Iya, pamakat pole. Lesen pele cok kena. Kena panggilan. Apa, apa ngala rapi nu? Lo mati buka. Yang tuh foto nawe waseng e. Iku seddi. Iku seddi. Mejerang seddi. Mau mejerang pengen apa? Hadis ni pele. Nah, tak mentap. Jangan apa, jangan mau dolo, apa yang medding itu? Sibaki de. Iya. Mede deh. Iya. Terus lo metik serke bola. Sampai bol beki. Iya. Mau tuh di lanjut kami. Dolo, dolo, lepas, lepas, dolo, lepas, lepas, ah, itu, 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 ya. Itu, itu, bang. Itu, apa? Langsung muter, main, main. Dolo, dolo. Iko mau ke kue, diaga, roda sang. Keraleng. Oh, kembe, ya. Keraleng. Makalele manu anggotae. Ma seddi, malino. Pada apa? Mapos ki? Pada itu anunna, inona. Oh, tu ya, maanro. Napa, aku matinro? Kita bilang, aku matinro. Apa keren kapang? Iya. Mantu itu bakro, mantu Jepang beli to. Ah, anu baju mana? Ana tinro. Manu maturo, melas maturo, entar matinro. Dena nasusu. Dena kan, dena kan, ana baju mana, ana baju mana? Ana tinro, sole, air bawang. Apa lepur air bawang lo, anu, pede cengi, di sini pele memang. Ini sebenarnya pana, iya, rapi matu no bukit e. Dolo, Ndio. Ketunanan lalu ku mara pata sana. Aku cari pala ku ye. Anu ni. Tongkat tating. Ini deh. Sampo-sampoi. Oleh malu ah. Yo, sampo dolo e. Muna-muna me mutu muna ka diaga. Mana aku? Anak po. Yo saya itu saya. Ada tuh naro, ada naro masuk. Itu dulu deh pemimpin. Iya kan dia. Oke. Mei palo ko tete, kita pindah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau penuh. Ayo panu. Kalau kan ngono. Kalau coba be dewa nu. Mata kamu taro. Kalau alas tiga. Enggak, iya, bakar mata taro. Saya nak jadi bawang. Ah, baby punya deh. Acai banget kan dia. Ayo, tidak tuh, oke. Waduh. Matu toli tu. Mai. Ai, ai, cedde banget na anu ye. Pinrasa ye. Akrab banget, kan si bakal batal ketamu. Anu, anu, batal na bahaya. Ya. Bebe. Ibani debel de. Lo ki magai, cuba ya? Lo ke Bandung. Apa ini ta? Depi gaga ndo yang colo-colo ya. Ah, benar, keberanian sapikku. Oh, ini keren menu de, pakai. Coba ceritai aja, ndo ya kamu. Kamu tu Cina ampun. Boleh, boleh. Ah. Nyameng sedding e. Atau ya, Dek, ke pura buka. Nyameng sedding. Loki mati. Muhammad. Mateni. Walaupun sapinna, sapinna Pandu. Agana maturo. Upidangi. Hah? Aha, kata tanda ya jak-jak kawan. Dek kita ketulang dia. Cari dulu ah. Baru metumpin setiku. Oh, purani. Siapa? Massoni. Siaga ante marai wai? Tellu pante walangi wai. Teko yang termalu wai. Akan hubungi. Malu wai. Lewat toni wai lah. Tellu pante yang. Terus mau teko di? Hah? Iya, mau terus. Kau iya kesini. Nemuan ni. Mau liwai tokka. Wah. Kuasana pada piro kena nakiara di. Aku tu dua de wisengi. Anaknya tu. Dan dia. Kau ke tanah, aku buka den, re. Oh. Tangi jena anu. Cindelo. Wah, yang mesti rambu sapi e? Oh. Pasti anu, pasti garu, lo cabu sama panji. Wah, telepon macam baru saya baca, kamu cuma cuma de. Anu mau tajeng anak, anak, anak. Iya. Insya Allah. Ko jadi, ko jadi moi. Dah. Kau, aku mbak, kau baru, yani bagi. Iya. Bagi dua, dua. Dua. Apa ini pas pada? Iya. Silomu dia aga. Ah, ya musu ro. Anu, mandro ro. Mata jawan roli. Iya, kan. Engka tinro baju warna. Kan, ada ini pas dong. Kan, ada nanti gua masuk ke di silomu di. Iya, rodo. Anu, nun baru nang ro. Geng-gengna. Ai. Ko apa kerja, ko apa kerja tu, jama-jamang lainna. Aku nolak aja. Kami tidak bebas. Leong, ko dibalu atau piro kuasa nanti na ceri juta. Iya mala 100, na iko mala 100. Angkat lomo ga? Lomo kah? Iya. Ada mini spanduk. Iya. Iya mala 100, na iko mala 100 de. Iya. Apa ni? Iya. Asal kan aku mau ada di. Nang memang. Ada buaya, tadi buaya, iya, iya, tadi aku. Aku terasa soalnya cinampe tu pasal materi meni giliran tole tak sibuku. Giliran cindelo. Tadi ini manu, melino, ya, janggu tai. Iyaro aseng. Hah? Apa ni, pernah kecolo-colo di. Iya. Iya mi, ono anggota aku rodo. Dia nang compa. Ketombi ada itu, itu gawe artis. Iko tania anggotamu ladde, iya anggotaku ladde. Iya, jangan panggil anggota, anggotaku ro. Ah, jadi kita lo kata dia, perlu lecce. Oh, kalau lecce, lecce, santai-santai. Udah bangki kali. Cerita sai kisa-kisamu, tumu, buat si Lomung. Ah, ada lu, menurut Pandu. Uceritako. Apa na? Mau lade kan, pergi lade lah. Nah, cete mau aku tu. Asal manusia di lokal, ndak sendiri di kota kejue. Ndak sendiri aku pikir biasa, ndak sendiri aku. Ndak sendiri, Kak. Iya, meniaro nengkule. Nanda tobi, Kak. Nanda pendek bere-bere. Bere-bere cella. Ar kenanganmu luar biasa, Bos. Aro de kenang-kenang aku. Anggota aku ro, nengkule. Ambora, ambora, na jago ro, Kak. Tapi seba panace, seba kama. De metto na pungetan daka. Di na. Sabra aku. Mag beneku dina ne comparo. Anggota aku ro, sina pairo. Lo kawas mi kan atas pindisan kena colong. Iya tona rodo pikkiriki, upikkiriki, pikkiriki nang. Kan masuk siruntu karena Dewi Stingga ye, biar si jago dia. Hah? Nah, seneng beroi kapai, kapai si jama, bonyol kan. Iya apa? Sina, ya kemamparang. Kau de gaga. Oh? Kau langsung siruntu apa, mama? Sisi elok. Aduh. Iya.